Ada satu rombongan orang Farisi deng barapa guru agama datang dari Yerusalem ko katumu sang Yesus. Itu orang Farisi dong pegang karás dong pung adat Yahudi. Umpama, kalo orang mau makan, musti cuci tangan iko adat pung mau. Bagitu ju kalo pulang pasar, dong musti mandi dolo. Sampe-sampe dong pung barang dapur sandiri, sama ke pariuk, piring, galás, cerek, samua musti cuci iko adat pung mau, baru bole pake makan. Kalo ada orang Yahudi laen yang sonde iko itu adat, orang Farisi dong mara. Andia ko dong mara waktu dong dapa lia Yesus pung ana bua dong makan sonde cuci tangan iko adat pung mau. Ais dong datang ko kasi sala sang Yesus bilang, "Akurang ko lu pung ana bua dong makan, ma sonde cuci tangan dolo? Itu dong su malawan kotong pung adat dari nene moyang." Ma Yesus manyao bilang, "Bosong ni memang orang yang omong laen bekin laen. Dari dolu ba'i Yesaya su tulis Tuhan Allah pung pasán bilang, 'Ini orang dong puji sang Beta, cuma deng mulu sa, ma sonde deng hati. Dong bekin bagitu ju parcuma sa. Dong angka manusia pung atoran, sama ke itu atoran turun dari Beta. Padahal bukan Beta yang bekin itu atoran.' Bosong ju sama deng itu. Bosong su kasi tenga Tuhan Allah pung parenta, ko mau iko manusia pung adat sa. Bosong memang pintar sakali bekin bagitu. Dolu-dolu ba'i Musa su kasi tau Tuhan Allah pung parenta bilang, 'Kasi hormat sang bosong pung mama deng papa.' Deng tamba lai bilang, 'Kalo satu orang maki dia pung mama ko papa, musti hukum kasi mati sang dia.' Tuhan Allah ajar bagitu, ma bosong ajar laen lai. Bosong bilang, kalo orang janji mau kasi satu barang sang Tuhan Allah, biar dia pung mama deng papa sangsara mau mati, ma itu barang sonde bole pake ko bantu dong, te su janji nanti mau kasi sang Tuhan Allah na. Andia ko Beta su bilang tadi, bosong su buang Tuhan Allah pung mau, ko bosong ganti deng atoran baru. Ada banya atoran yang bosong su ganti bagitu." Ais ju Yesus pange orang laen dong di situ ko bilang, "Pasang talinga dolo, ko bosong mangarti. Apa yang maso pi dalam parú, itu sonde bekin kamomos orang. Ma apa yang kaluar, itu yang bekin kamomos. Naa, sapa yang ada talinga, dengar bae-bae ó." Ais Yesus deng Dia pung ana bua dong jalan kasi tenga itu orang dong, ko maso pi dalam satu ruma. Ju Dia pung ana bua tanya itu umpama pung arti. Yesus manyao bilang, "Bosong ju sonde mangarti ko? Dia pung maksud bagini: apa yang orang makan, itu bae. Ma yang kaluar tu tar bae. Apa yang kotong makan, maso di parú, abis kaluar ulang lai." Tuhan Yesus pung maksud bilang, orang bole makan apa sa, sonde larang. "Ma apa yang kaluar dari orang pung hati, itu yang bekin kamomos sampe Tuhan Allah noju sang dia, deng sonde mau bagabung deng dia. Te banya parkara jahat kaluar dari orang pung hati. Sama ke pikir jahat, maen serong deng orang yang bukan dia pung laki ko dia pung bini, mancuri, bunu orang, balalas, basina, jahat, putar balek, iko nafsu, iri hati, omong kasi jato orang, sombong, kurang ajar, deng kapala batu. Naa, samua yang jahat bagitu tu kaluar dari orang pung hati. Itu yang bekin rusak sang dia. Tuhan Allah ju noju sang dia."